السلام علیکم۔ اڄ تہاکوں آن لائن کم کرݨ دا حقیقی طریقہ ݙسیندا پیاں۔ صحیح معنی اچ کیویں کم تھیندے، کتنا محنت درکار ہوندی ہے۔ اڳوں تساں فیصلہ کرݨے کہ کیا آیا تہاکوں آن لائن کم کرݨا چاہیدا ہے یا نہ۔ میں چھوٹا جیہاں ہاں، میں اصلوں چھوٹا ہاں۔ اے 2002، 3 دی ڳالھ ہے۔ میݙا جیڑھا ابا حضور ہے، او ریڑھی وہیندا ہے، ݙاند ریڑھی۔ شاید کجھ لوگ ڄاݨدے ہوون، اڄ کل تے زمانہ ترقی کر ڳئے۔ ݙاند ریڑھی وہیندا ہئی تے ریت بھریندے ہن، ریت بھر کے تے شہر سٹ آندے ہن ریڑھی۔ کم کیا ہوندا؟ سویرے سویرے اٹھدے ہن، تقریباً نماز ویلے، بلکہ اذان کنیں پہلے، تے میکوں نال گھدی ویندے ہن۔ وستی کھوکھریں ہئی ساݙی، اتھاں ہک جنگل ہئی چھوٹا جیہاں، اتھوں کنیں ریت نکلدی ہئی۔ اساں پیو پتر کٹھے ویندے ہاسے، وݙے وݙے اتھاں کھݙے لڳے پئے ہوندے ہن۔ ابا میݙا کھݙے دے وچ لہہ ویندا ہئی۔ کھݙے دے وچ لہہ کے او تھال اچ ریت بھریندا ہئی۔ او ولا ریت آلا تھال اتے کڈھ رکھیندا ہئی۔ میں اتھوں کنیں چا کے ولا ریڑھی اچ سٹیندا ہاں۔ ابے دا کم ہئی تھال اچ ریت بھرݨ تے کھݙے کنیں ٻاہروں کڈھ ݙیوݨ۔ میݙا کم ہوندا ہئی اوں تھال کوں چا کے ریڑھی اچ سٹݨ۔ ایویں کریندے کریندے ریڑھی فل تھی ویندی ہئی۔ ولا گھر گھن آندے ہاسے۔ اوندے اتے تھوڑا جیہاں ترکا وغیرہ کریندے ہاسے، کیونکہ او ول ݙاند ریڑھی چھک جو ویندے ہن، بھئی ریت تے جلدی سک ویندی ہے نا، ولا کردی ہے، کرے نہ۔ ولا چھیڑیں آلی ٻوری ہوندی ہے، اوکوں پسا کے تے اوندے اتے سٹ ݙیندے ہن۔ او میں اڄ سوچیندا پیاں، میکوں واقعہ یاد آ ڳئے، ولا ایݙوں اپݨی آن لائن زندگی وی یاد آ ڳئی۔ اے حقیقت ہے کہ آن لائن کم کلک نال نہیں تھیندا۔ ݙوجھا کوئی ایسا بندہ ہی کائنی جیندے کنے جادو دی چھڑی ہے، او بس تہاکوں مریسی تے تساں بس ڈالر آلی مشین بݨ ویسو۔ ایندی مثال ہی ایویں ہے کہ تہاکوں ہک کھݙا کھٹݨے، اتھوں کڈھݨی ہے سچی ریت، گس نہ ہووے، مٹی نہ ہووے، ݙلھ وغیرہ نہ ہوون، کھری ریت ہووے۔ او کھری ریت کون کڈھیسی؟ کوئی وݙا سینئر، تہاݙا استاد، او کڈھ کے تہاکوں ݙیسی۔ ہݨ تہاݙے کنے او تھال آ ڳئے، او وزن تساں چاوݨے، اوں اپݨا جیڑھا علم ہے او تہاکوں ݙے ݙتے تھال اچ بھر کے۔ ہݨ کیونکہ تساں تے ٻال ہیوے، تہاݙی ہستی تے کائنی نا اتنا، لیکن ہمت کرݨی ہے، اوں تھال کوں چا کے صحیح معنی اچ ریڑھی اچ سٹݨے، ولا ریڑھی کوں بھرݨے۔ ایندا مطلب ہے تہاکوں ہݨ سکل آ ڳئی ہے۔ تساں ریڑھی ریت دی بھر گھدی ہے تے تہاکوں سکل آ ڳئی ہے، ہک استاد نے تہاکوں سکھا ݙتے، تساں ہݨ سکلڈ ہیوے۔ اڳوں دا پراسیس کیا ہے؟ او جیویں میں ݙسیا کہ ݙاند دی ریڑھی جیلے فل تھی ویندی نا، ولا اڳوں بھیڄݨ واسطے اوندے تے ٻیا کم کرݨا پوندا ہے، پاݨی دا ترکا تے چھیڑیں دیاں ٻوریاں سٹݨیاں پوندیاں ہن تاکہ ریت کرے نہ۔ ایویں ہی جیلے اساں آن لائن سکل سکھ کھڑدے ہیں، ولا ساکوں اوکوں پالش کرݨا پوندے، بچاوݨا پوندے۔ اوندے واسطے کیا ہے کہ ݙیڈھ ݙو مہینے دی کتھائیں انٹرنشپ کرو۔ ولا انٹرنشپ دے بعد اپݨے آپ کوں پالش ہی کیتی رہ ونڄو۔ نویاں چیزاں جیڑھیاں آئیاں پن تہاݙی سکل اچ، انہیں نال ٹچ رہو، انہیں کوں مطلب ودھائی رہو، ولا ولا سکھی رکھو۔ تے اوندے بعد ولا تہاکوں ہک روڈ ملسی کہ اتھاں تساں اپݨی ریڑھی چلاوݨی ہے۔ تے جیلے منزل مقصود تے ویسو تے اللہ پاک تہاکوں اوندا اجر ݙیسی، صلہ ݙیسی، تہاݙی مزدوری ݙیسی۔ ہیں تاں اساں مزدور نا، اللہ پاک اوندا صلہ ݙیسی۔ تے اے سفر ہے، جیڑھے لوگ سمجھدے ہن تے آسان ہے تے بس پیسے دی بارش تھیندی ہے، اے حقیقت ہے، پیسے دی بارش تھیندی ہے، لیکن اے کھݙا ہی کھٹݨا پوندے، سچی ریت ہی کڈھݨی پوندی ہے، او بندہ ہی ڳولݨا پوندے جیڑھا سچی ریت تہاکوں کڈھ کے ݙیوے۔ تے ولا تساں اوکوں چاؤ، سنبھالو، تے ولا ترکا ہی کرو، پاݨی مارو، تے ولا پورا روڈ ہی طے کرو، تاکہ اینڈ تک او پوری جیڑھی ریڑھی ہے نا سکل دی، او ڈلیور تھی ونڄے۔ رستے اچ کوئی شیطانگی کریسی، شرارت کریسی، کوئی وٹا مار ݙیندے، کوئی ریت آلی ریڑھی کوں انگل مار ݙیندے، ریت کرݨ پئے ویندی ہے۔ ایویں ساݙے ارادے کرݨ پئے ویندن۔ جیلے ساکوں کوئی آہدے، ہاں سئیں، چوکھے ڈالر کمتے نی، او بس ساݙی او ریت آلی ریڑھی کوں نا بھورا لڳ ویندے، اساں ڈی موٹیویٹ تھیوݨ پئے ویندے، حوصلہ چھوڑ ݙیندے۔ بس اساں ناکام تھی ڳئے، ساکوں تے طعنے ملدے۔ وے طعنے کوں بھا لاؤ، پیسے اساں کماوݨے، زندگی ساݙی ہے، نفع نقصان اساں ݙیکھݨا ہے، کوئی ٻیا آ کے تھوڑا کریسی۔ جیلے کہیں ٻئے دا کردار کائنی تے اوندے ڳالھیں دا وی کوئی کردار نہ ہووے۔